People be stop. Agoo! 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 So from there. First money, hold on. I want you to see your Agoo! Agoo! Fɛɛ sɛɛ, fɛɛ sɛɛ, fɛɛ sɛɛ, fɛɛ sɛɛ, fɛɛ sɛɛ. Fɛɛ sɛɛ, fɛɛ. Wɔgbɛnaa, no wɔtee wɔbaje naa. Fɛɛ ni damɔ shi yɛ biɛ, okɛɛ attach, ana amɛ attach mɔ. Jɛɛ kɛ kusum afee oo. Kɛ akwa bo ko yɛ nɔ shi wɔ ko. Ni yɛ mɔ yɛ. Ana mɔ fɛɛ amɛ attach. Kɛ okɛɛ attach, bɛ mɔ fɛɛ amɛ attach. Akwa sɔ tsɛ yɛ oo. Akwa sɔ. Ya akwa sɔ jɛ sɔ. Nuumo tsɛmi ya ya. Feemɔ tswɛ nɛ. Oni kɛ ko ta yɛ gbɛ nɛ. Ni ga ni ko ta yɛ sɔ ya kalele. Akɛ wɔ nyɛ gbɛ, akɛ nyɛ akpɛ ŋɔ kika. Nyɛtee nɛɛ lɛ, nɔ ko kwraa. Nyɛbaa nyɛsɛɛ blɛ oo. Sɛɛ jɔ. Yoo, dabi. Bɛ fɛɛ nyɛ manye. Bɛ fɛɛ. Yoo, dabi. Ba wɔ gbɛ wɔ tee mɔ mɔ wɔ tee. Jɛmɛ tsa. Ee, jɛmɛ adromɔ naa. Okɛɛ bi afɔ dɛŋ jɛ dromɔ naa. Wa sa. Ni kpele. Ani mɛ nɔ. Wɔnyɛ wɔkɛ ma. Bi a wɔ to. Okɛ bɛ gu ɛ kan. Mana fi. Ni bi kɛ wa na gba yo. Wɔ jɛmɛ lɛ. Omanye sɔɔ. Yoo, bɛ, jɛmɛ beni, numɔ ye gbɛ kɛ. Yoo. Ni mɛ. Ɔtɛ na pa nɛ. Okɛɛ anyɛ ko. Bɛ jɔ kɛ nɔ hu mu yɛ. Anyɛ ko ekɔŋ pii, aye ko ekɔŋ ko bere. Kusum be ni. Wɔ amɛhiɛ, amɛbiɛ, kaato enyɔ kɛ. Kokum enyɔ, kɛ nɔ, ŋmlɛ, kɛ nɔ jato enyɔ, kɛ kanu. Ni ko ko kɛ. Ŋka bia, abia amɛ jɛ na kaka amɛ yɛ oo. Yao. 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 Ewa, mafi, mi tsɔ ja kɛ kutu. Yao. Nika maŋ mli, Ga ajɔ. Sere mɔ, enɔ ya. Wa ba. Ni wɔfee, wɔfee nɔ nɔ kpa gbɛ. Ya sere ka ni. Yao. Yao. Jite malɛ. Nakai tso bɛ kɛ ba. Otoku nka mole. Mole. Fila, fila gba, fila gba. Shi ala sɛɛ, ebɛ problem. Ala sɛɛ. Ɛɛ, mɔ, ogba mi kɛ yi. Wala wata wɔ, wɔn nsi wɔtsɛ wɔsa fia lɔ, wɔsa fia lɔ, wɔko, wɔsa fia tsɛ wɔta wɔ yɛ ko, wɔta si nɔ fi lɛ. They tell me how many can I buy? I get so. Ani aye ko. Ee, wani aye. Ka abu na no ke fresh ko, wa aye ko. Wa je no te, ye te je to, ke ba ye. Ee, wa ma se. I think that was long shot. Maybe you should be the special one after that. Tswa, minyɛmi, kɛ yiwaladɔŋŋ. Yoo. Awomɛi lɛ yiwaladɔŋŋ. Bravo. Tswa, minyɛmi. Yoo. Kɔfɛ obi afee ko. Yoo. Tswa, minyɛmi. Yoo. Minu sɔ. Awo. Mɛni nɔ yɛ kɛ ya kpɔn mɛ. Hey! Bla mi, oh. Ona, mi tɔ sɛɛ, ona. Are we inside? Inside. Ah, mi na le, na le inside. Papa, ba nyɛ waya. Inside, bra. Papa. Kɛjɛ Jamestown ti bi mu yɛ biɛ ni kɛjɛ mɛ. Ɛɛ, ofainɛ yɛ eshi ba. Ɛɛ, wɔ de yɛ eshi wɔ yɛ. Wa bi se. Because tsɛ, if, akɛ ba. Ofainɛ yɛ eshi ba. Ɛɛ, mostly wɔyɛ traditional council. Ɛɛ, ya bɛ kɛ ba, so fe mu yɛ. Ona lɛ ni bi yɛ. Ɛɛ, wɔtsɛ ni Asɛrɛ, eba Asɛrɛ, akɛ Asɛrɛ. Shi wɔyɛ traditional council, ofainɛ, kɛ mɔ nu kɛtsɛ. Tsɛmɛi kɛ mɔ fɛɛ, ati ba, sane nɔ bi nɛ, sane nɔ. Kɛ eto lɛ, akpa bu. Kɛ miya traditional council. Shi bo na, mi Asɛrɛ bi yɛ jɛmɛ. Shi mi kɔ fa, bi ba sɛ no ba na. Bi anto no na, shi bi ba sɛ no ba na. Okay. Ni bɔ ni owie, mami mɔ yɛ biɛ ni eya nti. Because ona akɛ kɛ eba kusum, eba biɛ ni. Ewo, ni wɔna lɛ yɛ council lɛ, akɛ yɛn wɔ tswa. Adafi, ni maŋbii bi wɔ, sa wɔ bi, ni sa bi wɔ, tɔmɔ ko bɛ he. Shi nɔ gbla mɔ, ji nɔ ni fɛɛ wɔ ni wɔta ko gbla mɔ kɛjɛ. Wɔ kɛjɛ ɔma wɔ tete. Akɛ shi bi ba sɛ, ni wɔba lɛ yɛ council lɛ, nɔ ko bɛ nɔ ba lɛ, shi bi lɔ yɔɔ, na do kpa, nɔ ko wa, nɔ wa do. Oyo mɔ bɛ kpa kɛ shi, ona lɛ, so bɛ mɔ fɛɛ ko fɛɛ. Yeah. Aye nɔ tsɛ mi. Na lɛ mi ti ama. Nkɛ nɔ tsɛ kusum bi sɛ, aye nɔ tsɛ mi. Wa kɛ ya sɛ bo. Kɛ ya nɔ da. Omi kɛtsɔ. Amɛji kusum tsɛmɛi, na mi kɛ akasɛ. Amadu wa sɛ na. Sakumɔ we. Kɛ Sakumɔ yaba shi, amɛkɛ lɛ ya. Amɛbata shi. Okay. Kɛji amɛyadu, amɛbata shi ni afeɔ kusum. Kɛ ayafa we, amɛbata shi ni afeɔ kusum. Akɛ amɛ ni, amɛ na bata shi. Okay, yoo, ŋmɛnɛ shibaa nitsumɔ nɛɛ ni wɔna, ni Asɛrɛ bɔ yɛ biɛ, mɛni ji enitsumɔ pɔtɛɛ ni ebaatsu yɛ biɛ nɛɛ kɛha nikasemɔ yɛ? Efeɔ akɛ, kɛji eshɛ be ni nɛkɛ kusum nɛɛ kɛji shi. Lɛ ji mɔ ni fɛɛ nɔ ni afeɔ, ebata mli yɛ Asɛrɛ maŋ ji. Ejɛ egbɔŋ ni ebata. Lɛ fɛɛ kɛ nyɛna lɛ biɛ nɛɛ, kusum shishi ji nɛɛ. Efeɔ akɛ lɛ gbɛnaa kɛ sane bata mli kɛ Nii Ga kɛ Nii Gbese amɛgbɛnaa. Lɛ kɛ nyɛna lɛ biɛ, egbɛnaa nɔ yɛ ni bata mli. Lɛ yɛ gbɛ ni bata mli na jo. Esa akɛ gbɛ mli, na jo kusum gbɛ kusum eye mli. Yoo, klɛŋklɛŋ, wɔbaada bo shi, yakɛshi. Kwɛ, mɔ bɔ ni tsɛ inu wɔ ntao lɛ shi. Ŋmɛnɛ edɔ ji, shi bo hu obɔ mɔdɛŋ, ewɔ kɛ be fa lɛ shi, bo hu owie ɛ hu, wɔkɛ bo baakpe. Ona gbɛ mɔ. Ena gbɛ mɔ, ni mida maŋbii fɛɛ shi. Mida nyɛmimɛi Gamɛi fɛɛ shi. Amɛ ni wɔfee ekome, wɔji shi ekome. Amɛ ni afi nɛɛ, wɔfɛɛ wɔnu wɔshi. Wɔmɔ akɛ nyɛmi, akɛ Gamɛi, akɛ mɛi ni wɔ. Ni wɔfɛɛ wɔfee ekome, ni wɔya afi nɛɛ jogbaŋŋ. Mɔ ko akakɛɛ, ee, mɔ ko akakɛɛ. Be ayi nɛɛ ko to. Agbɛnɛ na tsaya, ni wɔkɛya afi nɛɛ. Wɔda mli shi. Nyɛmimɛi Domo sɔŋŋ. Wɔna miishɛɛ waa akɛ ŋmɛnɛ lɛ, bo ni eshɛ onɔ ni Sakumɔ we. Ni obaye ŋmɛnɛ shibaa nitsumɔ he odase. Tsatsa Ataa, ofainɛ yɛ heshibaa mli. Wɔle akɛ shi kɛji eba Asɛrɛ saji lɛ, ohe kpɔ yɛ mli waa diɛŋtsɛ. Shi ofainɛ yɛ heshibaa mli, ŋmɛnɛ shibaa nɛɛ, ofainɛ mɛni kadimɔ ni eyɔɔ mli between Sakumɔ kɛ agbɛnɛ Asɛrɛ? Mɛni kadimɔ nɔ ko ni yɔɔ mli ni obaasumɔ akɛ shi ŋmɛnɛ lɛ, oha ni wɔkase nɔ ko kɛjɛ mli, ofainɛ yɛ heshibaa nɛɛ. Ele sane bibioo ni. Okay. Ewulu lɛ baaba. Kɛ akɛɛ Ga, Ga ji Asɛrɛ. Okay. Ni Asɛrɛ ji Ga. Manyɛ matsɛ lɛ akɛ shi kɛjɛ year 2000 ato be mli, mɔ ko mitsɔ ofeɔ kusum. Miji Asɛrɛ Jaasetsɛ. Nɔ ni wɔbabɔi majiatsɛmɛi toi, nɔ ni wɔbakwɛ kpele, shwɛmɔ, nibii nɛɛ fɛɛ, nibii ni akpa feemɔ. Wɔyinɔ nɛɛ ni wɔbabɔi nibii nɛɛ fɛɛ feemɔ. Saji ni yɔɔ Ga, wɔbakwɛ wɔmɔ fɛɛ naa. Sakumɔ wɔyoo ni ji yoomo lɛ diɛŋtsɛ bata shi. Ni eshitee mli lɛ, wɔna Sakumɔ wɔyoo lɛ diɛŋtsɛ yoomo lɛ bata shi. Kɛ enɔ kulɛ fɛɛ, bianɛ mɔ fɛɛ mɔ ye shi amɛkpa amɛta shi. Ni kɛ obakwɛ, kɛ mɔ ko bɛ biɛ, dani obaana akɛ shi mɛi komɛi ni amɛfeɔ Ga. Kɛ obakwɛ woji amli hu lɛ, obaana akɛ shi akɛ Sakumɔ, Amartey, Balɔ. Wɔ klɛŋklɛŋ hu lɛ, wulɔmɔ sane ni maye. Jeee Jaasetsɛ. Ga wulɔmɔ wɔto. Shi bɔ ni abatsake nibii lɛ hewɔ, ni afee mi Jaasetsɛ. Ni mikɛ wɔnaa tɔkwɛmɔ yɛ fɛɛ tɛ ma, mɔ fɛɛ mɔ le ewo ji ami. Hewɔ kɛ ŋmɛnɛ be eshɛ ni ona akɛ shi akɛ aba shi lɛ, bei komɛi mibiɔ akɛ shi, nyɛ mɛi ni nyɛŋmaa nii, kulɛ ŋmɛnɛ kɛ oba ni obabi akɛ mɛɛ majiatsɛmɛi yɔɔ biɛ nɛɛ? Ekɛ bɔ obaana majiatsɛmɛi ni feɔ Ga diɛŋtsɛ. Anɔkwale. Nyɛba nyɛsha majiatsɛmɛi. Ofainɛ, ni wɔba Nyɔŋmɔ dɔmɔ naa wɔsha. Akɛ Nii Ga, Nii Gbese, Nii Asɛrɛ, namɔ dɔŋŋ efee? Namɔ dɔŋŋ efee? Tsata, ofainɛ. Mitsɔɔ akɛ ŋmɛnɛ ji be ni obaana akɛ shi kɛ oba Sakumɔ we, obaana mɛi ni hiɛ Ga diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. Jeee daaŋ gbɛ mɔ. Okay. Nɔ yɛ nɔ tsɛ. Hewɔ kɛ oba ni ona mɛi komɛi ni akɛ shi ni amɛkatsu mɛi ni yɔɔ biɛ pɛ, belɛ amɛ amɛhiɛ Ga. Mɔ ko fataaa amɛ. Shi kɛ wɔje kpo yɛ biɛ nɛɛ, soro nɔ ni hu ni yɔɔ agbo lɛ naa. Shi ŋmɛnɛ kɛ akɛɛ abi sɔlemɔ kɛha maŋ muu lɛ fɛɛ, ni oba pɛ ni akɛɛ Ga pɛ, ni okɔ Ga wolo lɛ kɛ nɔ ni aŋma pɛ, akɛɛ Sakumɔ, Gbese, Nii Ga, Nii Asɛrɛ. Ekɛ obaana akɛ shi belɛ mɛi ni hiɛ Ga nɛ. Wɔsoro mɛi ni hiɛ Ga yɛ biɛ, dani mɛi soro mɛi ni hiɛ Ga yɛ agbo lɛ naa. Sani mikɛɛ mashi maha nyɛ. Okay. Aloo jeee nakai? Ofainɛ nakai ni yɛ, kɛ miigba bo ni okɛha wɔ, Jubilee lɛ sɔrɔ president ni yɔɔ jɛi. Ni nyɛ agbo lɛ naa hu sɔrɔ president ni yɔɔ jɛi. Ani nakai yɔɔ yɛ maŋ mli? Ofainɛ daabi. Wɔmiinu sane ni ba lɛ nakai. Shi, Tsata, mabi bo very technical question based on nɛkɛ anti-crack report nɛɛ, ni eyaba lɛ akɛ shi Asɛrɛ maŋtsɛyeli lɛ, ebaafee rotation, kɛ mɛi nɛɛ ye. Ni kɛ otee Ga Traditional Council lɛ, wɔna ni amɛshi hu yɛ jɛmɛ akɛ shi Asɛrɛ maŋtsɛ. Akɛni bo ji Asɛrɛ Jaasetsɛ, mɛni oyɔɔ kɛɛmɔ yɛ? Mikɛɛ shi mikɛɛ bo nɔ ko momo. Ebi ni mawie ni migbɛ nda. Anɔkwale. Mikɛɛ namɛi yɔɔ biɛ ji maŋtsɛmɛi ni oba nina. Mimashɛ biɛ tsɛ ko. Okay. Ni otsɔɔ mɛi, atsɔɔ mɛi ni aba nina biɛ, ni mikɛɛ amɛ amɛfeɔ Ga. Okay. Crack report amale ni, mikɛɛ bo. Okay. Mɔ ko mɔ ko hiɛ ko ni asaine ko atsɔɔ mi ni amɛkpa. Okay. Amale ni. Ejaakɛ be ni nɛkɛ saji nɛɛ ba, ni akɛɛ abote mli afee nii nɛɛ, kɛ obakwɛ wolo lɛ diɛŋtsɛ ni akɛɛ wolo lɛ ni akɛha yɛ Supreme Court lɛ, Jaasetsɛ bɛ mli. Ni kulɛ kɛ ota shi ni akɛɛ maŋ, ni aye maŋ sane lɛ ni Jaasetsɛ bɛ mli lɛ, namɛi okɛyeɔ nakai sane lɛ ni okɛ amɛ jaa maŋ? Because nakai sane lɛ, wɔkɛtee Dodowa. Okay. Last week atsɛ, ni 23rd atsɛ, nyɛbaa jɛi, nyɛbabua toi. Okay. Mɔ ni onuuu Ga, mawie Ga, mawie maji awiemɔ pii, koni mɔ fɛɛ mɔ anu. Okay. Nɔ ni yaa nɔ. Okay. Akɛ, mɔ ko hiɛ ni naa he yɛ. Okay. Ni wɔhiɛ dɔ agbɛnɛ. Ofainɛ nɔ. Yoo, Tsata, okay, oyiwaladɔŋŋ. Shidaa pii afee. John Shienka amɛtee court, mi win amɛ. Ni wɔ sane ni wɔta. Ni be mɔ lɛ, ni ebe fee fɔ. That's it. Ona akɛ mɔ fɛɛ mɔ wulɔmɔ, ajɛ Teshie, ajɛ Tema, ajɛ Nungua, ajɛ Ningo, ajɛ he saŋŋ, mɛi ni kpeleɔ Ga fɛɛ, amɛnɛ eba kpe shi yɛ biɛ. Ni atsu kusum lɛ yɛ fɔ. Wɔle akɛ shi maŋbii lɛ hu baaye nɔ. Kɛ akatswa mi lɛ, maŋbii lɛ hu baaye nɔ aha wɔ. Okay. Ejaakɛ nyɛyɔɔ nɔ ko kɛɛ, when you go to Rome, you do what the Romans do. Okay. Onyɛŋ atsake America law. Okay. Kɛ onyiɛ biɛ akɛɛ, don't speak. Ekɛ otsɛ la jo. Kplɔkplɔ, daabi. Okay. Wɔkɛɛ akatswa mi. Kɛjɛ ŋmɛnɛ otsi lɛ, akatswa mi, mɔ ko akatswa mi ko nɔ. Ni bala kɛ oba loo soja kɛ police, ni okɛku mɔ ko naa yɛ ekusum naa. Ejaaa. Okay. Nibii pii ni wɔnaa yɛ Ghana kɛ nibii ni ejaaa fɛɛ, ejɛ wɔ ni wɔyeee wɔkusum jiaŋ. Mɔ ni ta office ni eyeee office lɛ mla nɔ. Okay. Ni efee nɔ kroko yɛ sɛɛ. Wɔkɔ kusum pɛ, wɔnɔ fɛɛ nɔ eja. Anɔkwale. Ni kɛ maŋ nɔ kusum bɛ jɛmɛ pɛ, bɛ jɛmɛ wɔyɔɔ. Okay. Okay. Ejaakɛ esa wɔdɛŋ aja yɛ president. Amɛja amɛyɛ president. Yeah. Aloo lɛ. Fine, wɔle. Amɛyɛ ministers. Amɛ ni kɛ amɛta shi asɛɛ. Wɔ biɛ nɛɛ ni wɔta. Nuumo Sakumɔ diɛŋtsɛ ta shi, lɛ ekwɛɔ wɔ fɛɛ wɔnɔ. Kɛ oba biɛ pɛ, ŋmɛnɛ dani obaanyɛ okala afee nɔ ko, obaanyɛ okala anu daa. Kɛ eshɛ be ni wɔfeɔ Hɔmɔwɔ lɛ, nakai gbi lɛ pɛ ni obaanyɛ okɛ Ga Maŋtsɛ aye nii. Okay. Eko bɛ dɔŋŋ. Wɔ ŋmɛnɛ kusum ni wɔtsuɔ yɛ biɛ, wɔmiibi jɔɔmɔ kɛha maŋ muu lɛ fɛɛ. Yeah. Yeah. Efee nyɛ mɔ shi miitao ni eba afi benɛ nɛɛ nyɛyɛ V8. Amen. Aloo nyɛ oye petrol wo. Oh, I see. Tswa ni omanye. Ŋmɛnɛ nɔ lɛ, Nuumo Sani Abri Dada tee, ejɛ Ŋmakurubui, eyaba shi. Ŋmɛnɛ ŋwɛi, Nuumo Sakumɔ lɛ hu etee eyaba shi. Belɛ no ji nɔ ni wɔfeɔ ni wɔkɛjaje wɔhe. Kɛya ŋmɛnɛ otsi, ni wɔkɛ Ŋmakurubui biɛ, awo shikpɔŋ. Be mli ni wɔba shi nɛɛ, kɛ shikpɔŋ tsi kɛmiiba. Wɔmiikpa Tɛte kɛ Tɛte fai, akɛ shi wɔkusum lɛ, eji kusum wulu ko, ni eha mɔ fɛɛ mɔ, eji wala, eji shwelemɔ, eji agbojee, eji anunyam. Kɛji hiimeji lɛ bete amɛkoo lɛ mli, ni amɛyabu, ni amɛsɔle lɛ, ni amɛkɛ nibii kpakpai lɛ baha wɔ. Shi kɛ wɔkɛ tɔmɔ nibii wo maŋ mli lɛ, efeɔ tɔmɔ, wɔwo maŋ fɛɛ muji. Wɔmiikpa mɔ fɛɛ mɔ fai, akɛ ŋmɛnɛ ni Nuumo Sakumɔ eyaba shi nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni yɔɔ loo ko womɔ, kɛjɛ ŋmɛnɛ Jufɔ nɛɛ kɛyashi Sohaa kɛ Hɔgbaa, esa ni fɛɛ abote tsu mli. Maŋtsɛmɛi baaya maŋ bonu nɔ, ni amɛkɛbaawo tsu mli, ni amɛbaaŋɔ bonu yi. Kɛyashi be ni Ju, ni Dantu baadu, dani Sakumɔ baayi hiɛ. Wɔmiikpa fai, maŋ fɛɛ afee eko, bɔ ni afee kɛ abui gbee shi lɛ, ni wɔnyɛ wɔfee nii, wɔkɔ, ni kɛ amɛjɛ amɛba, ni amɛkɛ anunyam kpakpa abaha wɔ. Koni tɔlɛ, ni wɔkɛtɔ wɔkɛ maŋ mli lɛ wa, ni fɛɛ sɛɛ afo, wɔ nɛɛ wɔbiɔ maŋbii, koni amɛkɛ nakai jɔɔmɔ apia wɔ, ni wɔnitsumɔ aye emuu, koni amɛna jɔɔmɔ yɛ sɛɛ. Gbekɛbii ni yɔɔ amɛbuɔ onukpai, ni nɛɛ nako ni kpaako amɛna ni amɛba. Wɔmiibi wala kɛ shwelemɔ aha amɛ akɛ afi nɛɛ amɛfee lala hu kɛwo foo nɛɛ nɔ. Wɔmiikpa fai, hɔmɔ ko yɛ tone ko, ni egbɔ, ni efeɔ lala, ana akɛ tone nɛɛ aba shi. Hɔmɔ ni ofee lala ewo foo nɛɛ nɔ, ni onyiɛ gbɛ nɔ, ni otswa kɛ nibii lɛ, no hu ana eba shi. Wɔtsiii mɔ ko gbɛ akɛ eka nɛɛ wɔ miishɛɛ. Shi moŋ wɔkɛ kpoo kɛ sɔlemɔ, kɛ maŋ nɔyaa, kɛ bu. Muslims lɛ hu wɔmiikpa fai, wɔkɛ amɛ fɛɛ gbɔmɛi komɛi ji wɔ. Amɛtsɔ wɔhiɛ, wɔmiikpa ko wɔba. Amɛbi Allah ni eha amɛ wala kɛ hiɛshwelemɔ. Amɛ azan mɛi ni amɛtsɛɔ ni egbɔ waa, wɔmiikpa fai. Amɛha nɛkɛ azan nɛɛ aba shi aha wɔ, koni wɔ fɛɛ wɔkɛ amɛnitsumɔ aye emuu, koni wɔbi wala, eshwie wɔ nɔyaa kɛ shwelemɔ aba. Tswa ni omanye aba. Yeah. Okay. Nick. Sale bi ɔkɔ mi ni. Kumi Tobia. Tobia.